Hola, ¿qué tal? Soy Carlos de la Cruz, un placer saludarlos. Soy maestro, artista, ilustrador zinacanteco, hablante de la lengua tzotzil. Kume xi chi'iltak, li' oyotik ta jun lugar ja' sbi La Antigua, ti bu chak'ik ta ilel bonolajeletik, chak'ik ta ilel yabtel yan jchi'iltaktik. Li kabtel li'e pasbil ta sba mochebal. Ja' jun serie likem spasel ta 2017 y li'e ja' ta 2022. Lek che' jchi'iltaktik, k'uxi, k'uxi elan, mi ja' no'ox yechuk, k'uxi elan avo'on xkaltik k'ucha'al oyav snupobil jk'op lo'iltik xchi'uk jchi'iltaktik jk'opojel ta tzotzile. Pues lavi li'otik oyoxtik ta ach' oxtok, ta jchi'inta ta lo'il ti jchi'iltik Carlos de la Cruz, ta xalbotik k'usi x'elan ti yabtel, ta xbonolaj, k'u yan ta xak' ti chanun xkaltike. Yech'o malaik me, ka'ybetik k'usi chal, k'usi tsnop sjol yo'on ti jchi'iltike. Lek che', este Carlos, batz'i kolaval xa abolaj tal, este, tal achi'inon ta lo'il, este, tal aval jutuk k'usi ti avabtel, porque k'ucha'al lavi xkaltike ach' to laj kil. Bueno, oy lok' avu'un jun reportaje ta TV Azteca mo, aval k'ucha'al chavak' chanvun, k'ucha'al chabonolaj, pero bueno, batz'i yo mu sujbatiko, este, xa abolaj xavalbot, este, buy likemot tal, buy talem ti atz'unbale, buy, este, buy, k'usi achanoj o ti vune mo. Eso, lek oy Andrés, este, mi te oyoxuk jchi'iltak ta komon. Pues lek oy, kolaval ti xa atakon ta ik'el ta lo'il li' toe. Pues vo'one, ali chan talel vun y k'usi lajem xkaltik jchanoj vune skuenta chanubtasvanej, maestro xkaltik, chan, este, lajem ku'un licenciatura en Universidad Pedagógica Nacional, UPN. Y tey lilik talel ta chanubtasvanej, así komo lek xa no'ox jal talel, komo 10 jabil. Y pero ti k'usi más ta jk'upin xkaltike ja' ono'ox ti bonolajele. K'ucha'al k'oxon to'ox k'usi ono'ox tey kak'be talel concurso jujun jabil, skotol o yech k'uxi laj o xkaltik ti chanun ta secundaria, primaria, preparatoria, puro no'ox concurso kak'be talel jujun jabil. Entonces ja' komo ke ja', este, ja' ijk'upin xkaltik tal k'uxi lich'i o talel taje. K'alal lioch ta abtele pues komo ke mu to'ox xkak'be yilel, mu to'ox jtabe lek smelol yilel xkal, mu to'ox stzak sba xchi', mu to'ox xvinaj ti be mo. Kaloj vo'one chanubtasvane ono'ox cha', bueno, yo creo que buch'u ono'ox lik chanubtasvane xkaltike yech ono'ox yech ta anope, chachoti, chavet'es lista, ja' no'ox yech xkaltike. Pero ji', ba ch'ay ba, ba ech'uk no'ox ti k'ak'ale. Ba ech'uk no'ox ti k'ak'ale, chavak' tele, chajam libroetik, ja' no'ox yech ti kaloje, pero mo'oj, y mu to'ox stzak sba xkaltik ti k'usi ta jk'upin ta jpas k'ucha'al bonolajel, lok'tavanej ta k'obol xkaltike. Jelel to'ox ya'el ti snopbenal ku'une. Pero komo nom kich' takel ech'el ta abtele te chikom to'ox semanal, semanal te to'ox chikom, y jujun xmal k'ak'ale komo ke ch'abal k'usi stak' pasel, o li jchi'iltake chlok'ik ta tajimol ta basketbol, k'usi ono'ox xkaltik, ja' no'ox yech. Ti vo'one komo ke mu jna' k'usi ta jpas ya'el un. Pero pues empecé, lik jpasulan rayar jdibujotak y kalbe xkaltik jchi'iltak director de escuela, ta jbon li escuela mi xu' xkut, jk'anbe permiso. Y jbon likel un, ja' yech o ta jch'ay o ko'on xkaltik jujun xmal k'ak'al un. Jujun xmal k'ak'al un y k'o sk'oplal talel un y jujun k'o xkaltik jutz'ujtik un y spas sba unir xchibal xkaltik. Pero al k'alik xkaltik, bueno, laval xa xkaltik lachanun ta pedagogía, no, este, pero k'usi oy ali k'ucha'al skuenta chabonolaj, chalok'ta, chapas dibujo k'ucha'al xkaltik ta kaxlan k'ope. Ali mu much'u xchanubtasot, mu much'u yak'bot iluk o much'u yik'ot ech'el ta jun curso, ta jun taller o k'uxi elan lik sk'oplal avu'un, me ayan no'ox ta ajol ta avo'on. Porque bak'intik oy xlom chkil jchi'iltak ti bak'intik mu persa curso chbatik, chchan stukike, pues nuch beyin ti yabtel lik ono'oxe, k'ama se' tz'ujon chibat ta curso, k'uxi elan lik ti avo'on chkal. Yu' no'ox ta jbik'tal, ta k'ak'al k'oxon xkaltike, yu' no'ox ta jk'upin ti lok'tavanej, ti pas dibujo, pas pintura, bonolajele. A k'ucha'al chavale yu' no'ox te xkaltik kich'oj tal jutuk ta jch'ich'el k'ucha'al chalike. Pero ali k'alal jpas xkaltik taj k'ucha'al xkalbo taj muraletike, hasta ahorita pues mu'yuk to'ox jchanoj k'u xkaltik junuk curso, junuk taller, k'usi, ch'abal to'ox ta jmo. Quizá en el 2010 to'ox taje, este, y k'alal jmuyesan xkaltik ta Facebook chaval ne, laj jlok'tay, ta jmuyes ta Facebook ti k'usi ta jmuyes ta Facebook, pas famoso. Famoso. A ti yojtikinik i kabtel xkaltik une y este jun editor xkaltike, laj spasikon llamar, mi chak'an xtal abon xana junuk libro xutikon. O ak'bonkotik li slok'ol li k'usi abon le' ta xkak'kotik ta spat libro. Porque ep xa ikil k'ucha'al lavabtel xkaltik, ep xa lok'emik k'ucha'al ta spatak ti vunetike, ti libroetik xkaltike. Ep xa lok'emik mo, este, bueno, lo'ilta mo jutuk ti k'ucha'al. Eso. Pues ja' te lik o tal sk'oplal un, y entonces libat o, li k'usi jbonanoj ta escuela ma'uk skuenta ta xkak' ta spat libro xi chik'ot. Pero mi chak'anike ta xi'abtej xi, porque como que algo ach' xkaltik ti k'usi ta jta ta k'elel chaval un, ta jchan mas xichi un. Lek oy xiik, yak'beikon tal jun libro, ja' slibro ti este escritor chiapaneco, tz'ibajom li' ta Chiapas, este Antonio Rincón García. Entonces yak'beikon un, ijpas leer y todo, y jk'upin xkaltik ti x'elan ta jbonanan ti k'usi xkaltik no'ox, ja' skuenta o xkaltik ta jpas taj une. Entonces, este, k'al yilik xkaltik ti kabtel une, lek chkile, mi achanoj o talel yech yutikon un. Ch'abal, yu'un ja' no'ox ta jk'upin xkaltik ti chilok'tavan, chibonolaje. Ta jol ta bo'onox ta ko'on no'ox xkaltik. Pero mi chak'an xkakbot kurso, xi, ch-ak'e kurso li' ta CELALI, xiyutikon, ch-ak'e kurso ta dibujo, ch-ak'e talleres. Chanubtasvanik te, xi. Pues ijk'upin taje y ijk'an permiso jayib k'ak'al ti ta kabtele, ijpas aprovechar xtok ti fin de semana y liba kich' ti kurso une. Ja' te lik jk'upin un, ta xkaltik un. Yich' o yip ti avabtel. Yich' o yip un, yich' o yip un, y como yilojik xa xkaltik ti jchi'iltak ta abtel xkaltik ti oy k'usi sbalil ti ta jchan xkaltik ti bonolajel xtok une, me ta jbonbeik o me escuelaetik to ch'aybilik xkaltik ta nom to, ti namal balamil xkaltike. Mu masuk xk'ot apoyo k'utike, y pues vo'on ta ko'on jtuk ta jlok'es ti sbonole, ta jbonbe sat ti sbi ti escuela xkaltike, skotol. Entonces yilik xkaltik ti yu'un oy k'usi sbalil ti ta jchan une, entonces spasikon apoyar ti jlom jchi'il. Ja' yech lilik o talel un, y oy yalbekon, como te xa xkaltik kapal-vots'ol xkaltik ti chanubtasvanej, ta maestroale, ti dibujoe y también ti libroetik une, yalbekon: k'u cha'al mu xapas alibro atuk vo'ot une, alibro atuk vo'ot une, xiyutikon un. Razón ya'el, xichi un. Entonces ja' te. Sí, porque laj kil xa k'ucha'al aval li libro, naka ja' to lavi jabil lok'e, o k'u ora xa. Vo'netik xa slok'el, vo'netik xa slok'el, ja' no'ox ti pausado kom to'ox xkaltik, k'uxi xkal o taj, muk' to'ox mu mas xkak' ta ojtikinel xkaltik. Ta to'ox jmala yu'un li bu li'abtej xkaltik vo'ne chk'opojik puru tzeltal, puru tzeltal ti jchi'iltak ti taj toe. Ma'uk me jk'op chava'i, y ta to'ox jmala chik'ot junuk escuela ti buy chk'opojik ta jk'optik xkaltike. Ja' to te chkak' ta ilel, ti kaloj ox une, pero y como que toj vokol chik'ototik ta buy. Bu ko'ol jk'optike. Ko'ol jk'optike, ji', toj vokol un. Entonces yeche no'ox te jk'ejoj chka'i une, xichi un, mejor chkak' ta ilel, xichi un, por eso ja' to lok' xkaltik ta ojtikinele, pero ti pasbil xa vo'ne xa, vo'ne xa no'ox pasik tale. Pues sí, bueno, k'ucha'al chkaltik vo'otik li' to, vo'on k'ucha'al oy ta jlo'ilta bak'intik, pues tsots sk'oplal bak'intik k'ucha'al ta xkak'tik iluk k'u x-elan ta ts'ibael ti jk'optike, porque k'ucha'al jna'oj ti k'ucha'al vo'ot chavak' chanvun xkaltik ta jun escuela, pues bak'intik ti k'ucha'al chalik plan de estudio, pues ma'uk k'ucha'al sbi ta jk'optik, no, que jelel chkaltik ti k'u x-elan ti ta k'elel ti vune, jelel ti snopbenale, jelel k'u x-elan ta albel, ta a'ibel smelol, ta xkalbetik smelol ti kuxlejale, ¿mo? ¿Y k'u x-elan chavil xkaltik vo'ot li ta unetik o ta ololetik k'ucha'al buy xa ayemot chkaltike, k'u x-elan che'e k'ucha'al vo'ot chavale, cha'abtej ta jun comunidad tzeltal, mo, ta jun paraje tzeltal? ¿K'u x-elan chavil vo'ot chkaltik, k'usi oy ti vokolal ta abtel xchi'uk ti unetik chkaltik ti jelel sk'opik y ma'uk xk'opojik ta kaxlan k'op? Pues toj ep vokol, ep k'usi ti vokol xkaltik ti chmakvane. Para empezar, ti k'usi tsots xkaltik sk'oplale ja' ti k'ucha'al chavale, ja' li jk'optike. Jelel. Jelel, y ja' te lik tal xtok ti k'u x-elan ijtik' xkaltik ti abtelal ta bonolajel, ta lok'tavaneje, ja' te ijtik' ta kabtel ta chanubtasvanej xtok. Yu'un ti k'ucha'al k'alal lik chanubtasvan xkaltike, tzeltal ti chk'opojik, oy k'usi xko'laj. Xko'laj jutuk li jk'optike. Pero oy k'op, oy yan k'usi xkaltik mu jna'. K'usi ta jpas one, ta naka slok'tael ta pizarrón, naka lok'tabil, k'usi li'a, xichi, chkak' iluk, y ja' xa chalik tal ti ololetik k'usi une, y ja' te jchan uk un, y k'ucha'al chavale ti ololetike mu xk'opoj ta kaxlan k'op. Mu xk'opoj. Mu xk'opoj. Ta tzeltal. Y vo'on une, ti k'ucha'al xkaltik oy ta jnoptike, ja' nanek ti xchanik uk ti kastilla, xichiotik, más fácil. Pero ja' no'ox ta jnoptik xkaltik ta xchinam li ololetike. Li ololetike ta xchanik, ta ono'ox xchanik, pero tsk'an ta jchantik jutuk li sk'opik uk une. Yan ti mi oy xkil maestroetik yu'un ma'uk tzeltal sk'op, mi muk' ta jk'opon, xi, puro ta español, español chk'opon, oy ono'ox sventajae xtok ti ololetike, chjam xchikinik. Pero oy bu makal chik'ototik k'ucha'al chkale, yu'un ono'ox ti ta tzotzil xchi'uk tzeltal oy jelel jutuke. Y más to jelel xtok ti ta español xchi'uk tzotzil une. Ja' ti primer vokolajel xkaltik, k'usi más tsots vokole ja' taje. Ja' ti jk'optike. Yech, k'ucha'al k'usi, bueno, yech xul o ta jol lavi chaval k'ucha'al vokol jutuk ti jelel ti jk'optik, porque k'ucha'al vo'on jchanoj vun xkaltik ta jun paraje. Y bak'intik ti jchanubtasvanej chavale, pues ma'uk jchi'iltik y naka jkaxlanetik y mu sna' xk'opojik bak'intike. Ak'o yalbot smelol ti chanvun, vo'ot k'ucha'al jk'optik, k'ucha'al jna'oj vo'on k'alal li'och ta primer grado ta primaria, no, y k'ajomal to'ox jna'oj lek chik'opoj ta jk'optik. Y ta kaxlan k'op pues ts'ij p'elkantik to'ox chka'ibe smelol. Y bak'intik ti jchanubtasvanej, li maestro, chkap sjol porque mu xka'ibetik smelol, es que mu xava'ibe sk'oplal, sotsotot o, porque ti vo'ne mas to, mu jna' k'u x-elan to lavi, pero mas xa yoch jutuk nan. Pero ti vo'ne xkal, jna' vo'one ti chkap sjol ti jchanubtasvanejetike ti mu xka'ibetik sk'opike. Y mu xa'i ti jk'optik uke, mo, y tsots jutuk koj xkaltik vo'otik li'. Y bak'intik oxtok koje, pues ti jme'il totil xtoke ja' tsk'anik. A bueno, ta jtakik ta chanun ti jkol ti jch'amale. Yu'un ak'o xchan kaxlan k'op, ti jk'optike sna' xa ono'ox, mo. K'uxelan o na' k'usi oy yaloj bot xkaltik ti me'il totiletik xkaltik, k'ucha'al ti jchanunetik k'alal tey chavak'be iluk xkaltik te o bu cha'abteje. K'usi tzolob el ta baxuk, mi lek chil xkaltik, li oy chalo'ilta, chavak'be iluk xkaltik ti ts'ib ta sk'opik ti tzeltal o k'uxelan. Jelel tos ti chkaltike, jelel tos. K'ucha'al chavale, ti snopben to'ox ti vo'ne totme'tike ja' ti yu'un ak'o xchan ti kaxlan k'ope, ch'el cho ja' stu chbat o ta escuela, xi to'ox xkaltik. Pero kiltik xa xtok te yu'un xch'ay komel ti bats'il k'optik une. Y tsk'an ono'ox chanubtasvane, ta jk'an sk'aj jchantik xcha'tosol xkaltik. Ti mi puru ta bats'il k'op xkaltik, ya sea tzeltal o tzotzil, ti chich' chanubtasel ti olole, lek ono'ox xchan li k'uxelan sts'ibaje, pero ja' mu xchan li k'uxelan ta kastilla xkaltike. Mi lok'ik tal, chbatik ta yan buy xkaltik une, vokol cha'ik un. Entonces li k'usi xkaltik ti yu'un spas ti lekuk stak'uk chanubtasel xkaltike, ja' ti yu'un oy jun nivel xkaltik o jun vo'ots bix chibal ta xchan, xchibal ta jk'optik, kaxlan k'op, k'ucha'al k'al ach' och xkaltik ta primer grado, k'usi yu'un no'ox más ti sbats'il k'ope. Más bats'il k'ope, pero que mu jchantik ta jun chib k'ak'al ti k'ope, porque na'oj avo'on xkaltik k'al och ta primaria muk' ijchan ta jun jabil, muk' ijchan ta chib jabil, sino que jalij to, ja' to k'al k'ot ta cuarto, quinto grado primaria, ja' a bueno, chka'be ja' smelol, mas jal chka'be. Pero mi ochotik, chk'ele mu jchantik ta jun chib k'ak'al, chjalij. Chjalij, k'ucha'al xkaltik une, ta primer grado xkaltike ja' mas ep ti chich' k'oponel ta sk'opik xkaltike, y te ono'ox jutuk xa, como un 20% ti españole. Chbat ta tercero, cuarto grado y mas xa chbik'taj xkaltik ti xchanubtasel ta sk'op une, mas ch'epaj ti xchanubtasel ta kaxlan k'op ti yechuk une, pero eso es como una organización, sk'an sk'oplaltael sjunlej escuela, porque mu skotoluk maestro. K'ucha'al chavale xkaltik no'ox, xk'ot jun ach' maestroe, k'usi chich' pasel, es que ja' chich' takel ch'el ta primer grado, porque ja' vokol ta chanubtasone, xi sk'oplal. Y ma'uk tsjak'ik mi sna' mi mu sna' bats'il k'op, y ja' te ti vokol xtok une, porque tsk'an lek jun snopel lek ta sp'ejlej escuela xkaltik, ti buch'u chbat ta primero, buch'u chbat ta segundo, ta sexto xkaltike. Ja' yech para que lek xchanik ochel y mu xch'ay xa'ik ti sbats'il k'opik. Y es bak'in ti k'ucha'al ti escuelas xkaltik, k'ucha'al ep ta para o k'ucha'al escuelas bilingües bijlome, pero oy kilbon la slo'iltabikon, es que bueno, ta escuela, un escuela bilingüe ta jchan jun, pero muk' bu yak'bikon iluk, ichanun ta jk'optike, k'ajomal ta kaxlan k'op. Yu'un ti jchanubtasvaneje mu sna' xk'opoj ta jk'optik, k'ajomal sna' xk'opoj ta kaxlan k'op. Y oy vunetik k'otem ta escuela xkaltik, te o jchanoj vun bon xkal ta jk'optike, pero te no'ox latsalik o, mu buy jk'elkotik likuk ti vune, mo. K'uxi an chavil vot, k'usi stak' xalo'iltabotik vota. Yu'un ep xa no'ox jelem talel, sokem tal xkaltik k'ucha'al taje, y yu'un ono'ox yech ta k'uxi lik o tal xkaltik. K'ucha'al vo'on chkal chavale, tzotzil chik'opoj y kich' takel ch'el ta jun comunidad tzeltal, vokol xa ono'ox yu'un, ak'o mi ko'oltik xkaltik, pero oy to ono'ox buch'u más xkaltik, buch'u chk'opojik ta chol, ta yantik k'opetik, ta soke, k'usie. Chich' takelik ch'el ta zona tzotzil, k'usie, entonces ta tzeltal, y ja' más vokol tey une. Yu'un ono'ox, k'u xkaltik, yu'un ono'ox oy tey ti maestroetik ti mu sna'ik jp'eluk li bats'i Mu sna'ik k'op. Oy ono'ox, oy ono'ox. Es porque k'ucha'al kilojbon buy ayanemon, buy likemon tal xkaltike, ti jchanubtasvanejetike ch'abal junuk jchi'iltik, naka kaxlanetik. Y chkap sjolik k'al mu xka'ibetik sk'ope. Y yech no'ox chixi'otik o botik k'al mu xka'ibetik k'u chalbotik maestro. K'al k'uya chkal bon, ochon ta primero, chixi' to'ox o porque mu xka'ibetik sk'ope. Y mu xa'ibotik jk'op uke, mo. Y bak'intik ak'o mi k'usi chopol kilbo xkaltik, o laj kal, ichan xkaltik. Yak'al y más tambe yalbe smelol k'usi tsk'an chal xkaltike. Y chal k'aj paso li une, mo. Yak'oxotike pues mu xka'ibetik smelol, porque laj yalbotik ta jun k'op y ma'uk ta jk'optik, mo. Yech no'ox xvulvun xkaltik, chaviltik chk'opoje, pero mu xana' k'usi. Porke jna' bon mux ch'ay ta jol, porke oy ali, oy libro recortable chtal ti vo'ne to xkaltik, na' me oy to nalabi, y oy ta pak'el, mo, ta pasel pegar. Y chal: bueno, chapasik recortar li', chatuch'ik li'. Bueno, k'ama ka'i k'an tuch'el porke yak' uk tijera, no? Y ts'akale, bueno, pak' porke yochalo xtok k'usi ta pasik, ta setik ti vunetike. Y ta jpak'tik buy talem li sbitak ta kaxlan k'ope. Y chkal, bueno, mu bu ka'ib smelol ta jmoj. Y laj jnap'an k'uxe, bueno, li' to jna' li', to jna' li'. Bu k'alal oy yavikil, te laj jnap'an ech'el, y jna'oj ti epich chpas ko chek taje. Y ta slajebal li maestro kap: es ke mux ava'ibeik smelol ta jmoj, mux a yu'un ali yu'un so chopoloxuk ta jmoj, naka lo'il chapasik, na'le mux ava'ibeik smelol k'u chkal. Es ke mux ka'ikotik porke ja' ti jelem ti k'ope, pero mux ta k' k'uxi ta jpoj jbatiko xtok. A, pero mu ka'ibe smelol porke mu me jna'tik cha'ol. Yech vokol, vokol ta jmoj xkaltik k'ucha'al taje. Y ma' uno'ox k'ucha'al xkaltik, ma' uno'ox svokol ti ololetik buch'u chanmunike, svokol también ti maestro, ti maestro. Ti porke ma'uk yu'un, porke la mayoría k'al chtik'an, pero ke ma'uk yu'un st'ujik, ta jk'an chibat le' to, ma'uk, porke ja' bu xtakik ech'el, xtakelik ech'ele. Pero también yu'un no'ox sk'an ch-ayan jutukuk ta yo'onik chchanik ti sk'op ti ololetik uk une, porke mi mux chanik k'ucha'al chavale, mi ja' no'ox chk'opoj, chk'opoj li maestro y mu sk'an xchan jutukuk sk'op o mu sk'an xojtikin jutukuk, pero bak'intike oy yalek maestroetike. A, bueno, pues bueno, chkak' chanmun k'ucha'al, bueno, k'ucha'al ko chak jna' bone, bueno, ta jna' bone ko chak bak'intik k'al chk'otik chkaltik ti maestroetik ta jun, bueno, primer grado de primaria chkaltik, mo, chk'ot y tal ti stambe, bueno, pues chkak' chanmun y chkalbe skotol ta jk'optik le', pues ti cha'be smelol jna', y muk' bu chich' ta muk' chkaltik ti jelem sk'opik, ti jelem stalel skuxlejalik ti yajchanmuntake, porke ja' tsots ko taje. Ak'o mi jelemuk ti jk'optike, pero k'al te ox p'ejel ta joltik, ta xkich'betik ta muk' chkaltik sk'op, stalel skuxlej jun kajchanmuntike, pues chjel jutuk xa ti k'ux elan ta xkak' ti chanmune, k'ucha'al chaval vo'ot. A, bueno, vo'one jelem sk'op ti kajchanmuntake, xk'opojik tseltal. Bueno, avich' ta muk' chkaltik k'usi x'elan ta, k'ux elan chk'opojik, ti jelem sk'opike, ti jelem ak'opik, k'ucha'al jelem ak'op k'ucha'al ti avajchanmuntake, ti mu xa'ik to ti kaxlan k'ope, ti ja' to yochel. Bueno, ava'ibe xa smelol, avojtikin xa, pero bak'intik jlom jchanubtasvanike mu xojtikinik, mo. Y k'ama xchalik: bueno, chkak' mo chanmun k'ux elan jchanoj tale, mo. A yech, ja' vokol taje, y kreo ke ja' sk'an sk'el jujun jchanubtasvanej ti ak'o yich' ta yo'on taje, ak'o yich' ta yo'on, ak'o xchan xkaltik jutukuk, jutukuk xichi, porke tampoko ta stak' jchantik skotol. Mu k'ucha'al chkaltik naye mu jchantik ta jun chib k'ak'al to sk'op, mu jchantik, mu xjel tal y mu xkojtikintik ta jun chib k'ak'al jun stalel skuxlej jun jteklum. Bueno, ep abtel, ep vokol, mo, pero bak'intike k'usi no'ox chkaltik sk'an pasel, stak' pasel, ja' sk'an ich'el ta muk' ti jna', ti ak'o jna'tik y ak'o kich' ta muk' ti jelem ti jk'optike, mo. Y bueno, k'ucha'al lavi chaval cha-abtej vo'ot xchi'uk unetike, k'usi sk'an to pasel vo'ot ta stojol ti unetik, ti krem tsebetik much'u yakalik to ta chanvun ta primaria, k'usi oy svokolik chavil vo'ot chkaltik k'ucha'al ta bats'i jteklumetike? K'ucha'al, bueno, laj jlo'ilta che, k'ucha'al chaval ta, bueno, ti jk'optike vokol jutuk, no, pero, mo, k'usi oy svokol yan chavil vo'ot? Yo kreo ke ja' li ak'o yojtikinik ti sk'opik, stalelik, skuxlejalike, ma'uk ali yu'un, ma'uk k'usi chopol xkaltik, sino ke ak'o spasik valorar skuxlejalike, yich'ik ta muk' stalel skuxlejalik jujun jteklumetik xkaltik. Bueno, k'ucha'al chkaltike, yu'un no'ox ja', mo, ja' chmakvan li puro ta jk'optik chik'opoje, o buch'u xi xkaltik, k'ucha'al totil me'iletik chavale. Porke van chkap sjol, porke chkap sjol y mu sk'anik xkaltik ti chanubtasel ta tseltal ti sk'opik, yu'un sna' xa no'ox chka' une, xi. Pero ja' vokol taj une porke te chkom patil, chikteik xkaltik ti sk'opike, ti stalel skuxlejalike, ja' chba'yij xa ti bats'i kaxlan k'ope, ja' vokol taj une. Yech, porke a yech no snopben jlom ti me'il totile. Bueno, muj k'ax achan, porke oy yech yal la slo'il ta mo jun, bueno, maestro Diego Ruiz Sánchez, na' me xavojtikin, conductor ta Canal 10, laj yal un, k'al i-abtej ta jun paraje. Bueno, ya, bueno, k'u cha'al vo'one ta jchanubtas ta kaxlan k'op ti kajchanune, ta jchanubtas ta jk'optik, porke ko'ol ti jk'op xchi'uk ti kajchanune, mo. Y ts'akale li sme' stotak ti kajchanuntake laj yil ti k'ux elan ta xkak' ti chanune. Y laj stsob sbaik, y tsk'an xa ox snutsikon lok'el, yu'un ja' la ti at k'u yu'un ta jchanubtas ta jk'optike, ti ak'o la jchanubtas ta kaxlan k'op xi, mo. Y bak'intike pues ja' ti snopbenal jujuntal ti me'il totile. Ja' ti k'ux elan yich' chanubtaselik xtok chkaltik uk une, porke ti vo'ne yu'un puro to ox kaxlanetik me chchanubtas. Kaxlanetik. Yo' mu xilajotik o ta p'ajel, mu xilajotik ta ilbajinel, pues ja' ta jchantik ti kaxlan k'ope. Yech ti vo'one y ti jk'optike como que mu'yuk k'usi más válido to'ox xkaltik chilik. Pero ja' kom yech ta sjolik un, ahora lavi une vokol xa ta sut ti ta ak'bel ta ilel ti yu'un tsots sk'oplal ti jk'optike, ti jk'u'tike, ti staleltik kuxlejaltik jujun jteklum une, ja' vokol xa un, ja' yilel chkil vo'on taje. Ali ta sk'an cha' albelik yan vuelta ti ololetike, como segundo problema xkaltik. Y parte de eso como que ja' xa te chbat o ti kabtel une, porque ti k'usi ta jbonanan xkaltik vo'one ja' ali ja' chkak' ta ilel ti sk'oplal o ti tsots sk'oplal xkaltik ti skuxlejal jujun jteklumetike. K'u cha'al yech to'ox ta San Juan Cancuc, Cancuc teye ali sk'u'ike, li sk'opojelike, li k'u x-elan xkaltike lek ali conservado to xkaltik, te to oy yu'unik. Más to lek, muk' bu to ch'ayem. Entonces ja' chkak' ta ilel xkaltik. Pero mi chabat ta yan lumetik une jelel xa ono'ox un, más vots'bil xa un. Y últimamente ja' to no'ox xkaltik semana li' ali kich' pasel invitar, kich' ik'el ech'el ta bonolajel ta jun región bu chk'opojik puro ch'ol. Puro ch'ol y chalik chka'i une ch'ayem xa la li sk'u'ik une. Mu'yuk xa buch'u tslapik to'ox, ch'abal xa buch'u, li chk'opojike chk'opojik to xkaltik jun chib xa no'ox. Ti k'usi spasik une, ta jk'antik ak'o cha' kuxik xkaltik, xiik un, ti jk'optike, ti stalel ti totme'tike, ti k'u x-elan tslap sk'u'ike, skotol ti k'usi tslajesike. Ja' ti spasik un, yak'ik ta ilel un este k'u cha'al xkaltik k'usi ti utensilio, ti sve'elik ti k'uti xkaltik, y te yik'ikon ik un ak'o laj jbon xkaltik ti k'u x-elan stalel. Ja' entonces ja' yech xkaltik ti kabtel vo'on chkak' ta ilel ta bonolajele, yu'un chkak' ta ilel ti yu'un tsots sk'oplal ti stalel skuxlejalik jujun jteklumetike. Ja' yech xkaltik ti kabtel vo'on ta bonolajele. Lek, bueno, cha' sututik k'u cha'al laj aval ta chabonolaj, mo laj jlo'iltatik jutuk k'u cha'al chavak' chanun, k'u x-elan aviloj xa xkaltik ti ak'el chanun xkaltik xchi'uk ta jchi'iltak ti k'opojel, bueno ta jchi'iltak tsotsil, k'u cha'al ta tseltal k'u cha'al chavale. Pero bueno, lo'il ta cha' lo'iltatik jutuk xkaltik k'u cha'al chabonolaj, mo bu xa ayem avak' iluk ti avabtele. Bueno, laj aval xkaltik ti oy xa lok'em ta spat ti libroetik o ta portada de libro k'u xkaltik ta kaxlan k'ope. Pero me oy xa bu oy avak'oj exposición, me oy xa bu oy ayemot avak' iluk este yan ti avabtele, k'u x-elan? Oy xa no'ox li' ta, bueno ta yosilal to no'ox México xkaltik ti xanavemone, este oy xa ayemon ta jun chib estadoetik, ta yan estado xkaltik. Y li' ta yutil Chiapas kabtel xkaltike más bien como que ja' ch'ambil ti buch'u tsa'ik, ali ti buch'u k'u cha'al ko'ol snopbenik xkaltik chak'ik ta ilel ti stalel skuxlejal ti jlumaltike. Mu toj aniluk ta tael xkaltik buch'u yech, porque yu'un jeleltik ono'ox xkaltik, oy buch'u xkaltik k'u cha'al galeristaetik buch'u tsk'elike ja' no'ox tsk'anik ti k'usi yantik o staleltak xkaltike, ti k'u cha'al bats'i k'u'il, bats'i k'op, k'usi mu to smakik to jutuk, mu to smakik, mu to xak'beik más, mu to sk'elbeik más smelol xkaltik. Entonces ja' to no'ox li' toe, y pues este ta Ciudad de México, ta jlom ta Oaxaca, li' ta Chiapas, ja'tik to no'ox jun chib to no'ox estado li' ta yutil México. Pues ep xa no'ox che' ti avabtele xkaltik, pues este bueno, ep xa k'u laj jlo'iltatik chka'i. Mu jna' mo oy to nan k'usi chavak'be xchi'il, xana' me oy to junuk slo'ilal o k'usi chak'an chaval y mu to bu lajem jak'bot lavie. Eso, pues ti k'usi más xkaltik ta jpas lavi ta pintura, yu'un aparte de ilustración de libros ta jlok'ta librotik, spat librotik, o sea yakal ta jlok'ta este jun, chkak'be yipal xkaltik jun abtelal ti lik xa ono'ox jpas talel ta 2017, lok'em ta revista Artistas de Chiapas ta maya zoque de Chiapas. Ali k'u cha'al chibonolaj ta sba este bats'i k'u'il, sbats'i k'u' ants viniketik ta jteklumtik xkaltik, ta jteklum ta Sinakantan. Tsots sk'oplal chka'i vo'one porque yu'un a veces chalik li gente es que artesanía aparte o, li arte yan to sk'oplal, xiik xkaltik. Li k'u ta jk'an une chkak' ta ilel que yu'un ta snup sba, yu'un tsots sk'oplal xchibal, ta xibonolaj ta sba li mochebaletik. Ep xa yech chaval laj xa kil avabtele. Kak'oj ta ilel li kamtel ta li' ta centro cultural, ta Galería Antigua, ta Galería MUY, ta butik xan no'ox xkaltik te kak'oj ta ilel, y próximamente ta li' ta Centro Cultural Carlos Jurado chkak' ta ilel xtok li kamtel taje. Y ja' jt'ujoj li yabtelal li smochebal xkaltik li antsetike, yu'un porque ja' más tsots sk'oplal chka'i vo'one, porque por ejemplo k'u cha'al li antsetike como que ja' más ali oy conexión, más nopol oy ya'el xchi'uk ti balamil chka'i vo'one, porque k'u cha'al li k'utik spasanan representar li jk'u'tik lok'tabile ja' ono'ox k'elbil xkaltik k'usi oy ta balamile, entonces ja' yech chka'i vo'one ja' más tsots sk'oplal li sk'u' li jchi'iltaktik li antsetike. Y k'u cha'al jk'u'tik xkaltik li'e lek ono'ox, ma'uk ta jp'aj, sino pero ja' más ali ta xkich' ta muk' xkaltik skuenta li kamtele li sk'u' li antse, li mochebale xchi'uk li tsekil xkaltike, ja' te chi'amtej o xchi'uk. No'ox lek che'e, bats'i kolabal, ep no'ox che' k'usi laj jlo'iltatik, ep k'usi laj kaltik lavi k'ak'ale. Jk'an orato cha' nup jbatik yan ta lo'il, porque ti lo'il no'ox xkaltike pues este mu ono'ox xlaj, ono'ox ch-ayan tal yan, chlok' tal yan slo'ilal ti kamteltik, k'u x-elan chi'amtejotik, k'u x-elan chibenotik skil k'ak'al ta jlumaltik ta kamtelaltik, pues te bats'i kolabal, abolaj, lachi'inun ta lo'il avi. Lek oy, kolabal Andrés, kolabal, kolabalik. Lek che', jchi'iltaktik, bats'i kolabalik me te ya ava'i ak'elik ti jlo'iltik lavie, pues ja' to no'ox yech li' kechel makal chkom sk'oplal li jlo'iltike.